السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. وە قەضیەی بابەتەگان لە وەرجە باس کردیم، قەضیەی عاشورا و تەثیر قەضیەی عاشورا و محرم لەسەر هەرزەکار، لەسەر مراهق و مراهقە. حەدیث کە سەرا ئیمام علی عليه أفضل الصلاة والسلام ئشت: «إنما قلب الحدث كالأرض الخالية ينبت فيها ما يلقى فيها.» «إنما قلب الحدث»، یعنی دڵ هەرزەکار، مراهق، وەک زەوینیگە خالیە، هەر چە کاڵی دەپی دەرچ دەپی، چونکە هەرزەکار تەقەبول ئەو محیطە کەد کی خوەی مەعیشەت کردیسە پی. ئیمە وەتیمن دائیمەن هەرزەکار مینەی دائیمەن یەک نمونەی کەد، یەک نموذجیگ ئەرا خوەی تاکو تەقلیدی بکەد. ئیمە وە قەضیەی محرم و قەضیەی عاشورا و مواکب حسینیە وەی مەسالە نماذج دیریمن، حەقیقە، راستی راستی سەربەرزین و دڵخوەشی کەیدە پیان. برادەریگ دیم حسین جعفر، کاک حسین جعفر لە خانەقین، موکب جوانی دیر دائیمەن، ابتدا کرد لە صفر. طبعا رێزم ئەرای لە رخصتش ناوی تیەرم. یەک نمونەیگ بی، یەک قدوەیگ بی ئەرا نماذج شباب خانەقین. فرە شەباب لە خانەقین بی دەرەو دین بین، دەرەو ئەخلاقیات، رێزم ئەرایان، یعنی نیشم فرە خەراو بین، یعنی ئینسانیش خطا و غەڵات کات. بەس ئەی موکبە حسین جعفرە، ئەونە شەباب و هەرزەکار گرد کرد و سلوکیان عەدل کرد و رێگەی دین گرتن و رێگەی راس گرتن و رێگەی اجتماعی صحیح، چە قیەم اجتماعی صحیحە راستە لە مجتمعمان رێگە گرتن، لە رێگەی چە؟ لە رێگەی ئەی نموذجە وەک کەسیگ وەک حسین جعفر. حسین جعفر شخصیگە لە ئەشخاصی ئەی مواکبە. فرە دیریم ئەشخاص وە مواکب حسینیە بوونە یەک نمونەیگ، یەک نموذجیگ ئەرا ئەی شەبابمانە. فە ئیمە وتیمن، وتیم ئەهەم چ شەباب مینەی نموذجیگ کەت و تەقلیدی بکەد. خەیر نموذج خوەی خادم ئیمام حسینە. خادم ئیمام حسین نموذجیگە چینە؟ نموذجیگ ئیثار کەد. ئیثار یعنی عطاء. قائمە گشت کاری، گشت ئەخلاقی، گشت تصرفاتی قائمە من عطاء ئەرا مجتمع. یعنی ئیثار کەد لە گیڤانە خوەی، لە مەسرەف خوەی، لە مەسرەف مناڵی، شەکەت بود، شەو نیەخفت، رووژ نیەخفت، فقط فی خزمەت مواکب، خزمەت مردم، خزمەت لە ناحیە خۆرد بود، لە ناحیە ئاو بود، لە ناحیە پاککردن جادەگان، شارعگان بود، لە یە گشتی بودە ئەی ئینسانە یەک نموذجیگ، یەک قدوەیگ ئەرای. ئەگەر مجتمعەگەمان خالی بی لەی نماذجە، نفرض قەضیە عاشورا نەبود وە مجتمعمان، ئەی شەبابە، بەدەل ما ئەی کەسایلە بینن خدام ئیمام حسینە کە نماذج ئەرا خوەیان بینن، غێر کەس بین، یەک ئینسانیگ مەسەلەن منحرف ئەخلاقیان ئەو مجرمیگ. طبعا ئەکید بوودە یەک نمونەیگ ئەران، فێر بوون لەلی قەضایە قتل و قەضایە سەرقە و قەضایە لا ئەخلاقی و لە ئەخلاق دەرچن. فەئیذن هەم تیمن ئەرا قەضیە وجدان و ضمیر و مەدا زرع مواکب عاشورا و قەضیە عاشورا زرع ضمیر و وجدان لای هەرزەکار بکەن و لای مراهق بکەن. بەلە ماوەیگ، وەڵا لە وەرجەی محرم وە یەک رووژ، من ئەسڵم ماڵم لە قەزانیەس و حەز کەم انشاءاللە قەنات ئیشراق یەک روو دەرجێل تێن حەلەقەی جوانی کە انشاءاللە لەسەر قەزانیە و لەسەر مواکب قەزانیە و لەسەر خەڵق قەزانیە و لەسەر کوردایەتی قەزانیە و لەسەر کوردی فەیلی قەزان، لەسەر بەدبەختی قەزانیە و مەندەلی بسوورە عامە انشاءاللە باسی کەین. بە جوایگ شەباب دەرچین، یعنی عمر 12 ساڵن، 13 ساڵن، 14 ساڵن. تەماشایان کردم، خاوەندەکانێک تۆت موکب بکات، فە وتە پیان پاکە ئەی شوونە بکەن ئەرامان تاکو بەیانی ئەی خێمەیە بنەیمن. ئیوارە بی دەمەو مەغربی. تەماشا کەم ئەی مناڵەیلە 12 ساڵ، 13 ساڵان، وەی فرچێ، وەی ماسحەیە و وەی زاهیە و وەی تەرتیبە و پاکە ئەو شارع ئەو جادەی کردن وە یەک تەرتیب وە یەک جوانیک. دیم ئەی مناڵەیلە لە وەرجە یەک رووژ دوو رووژ هەر شەر کردن وەلی یەکتری و دائیمەن شەریان دەمەقاڵیان بی. ئەو رووژە و ئەو رووژە کی خزمەتە تەماشایان کردی، یە ماسحە سینت لە دەسە ئەیە، یەک فرچەگە سینت لە دەسە، یەک زاهی خەدەرا، یەک ئاو خەدەرا، یەک تعاونی، یەک روح تعاونی کردە لایان. لە راس، لە راس و تەماشای قەضەی ئیمام حسین کەی، قەضەی ئیمام حسین وە گشت حیاتمان وردیە. تەماشای یعنی مە تەفسیلەی بیچکە، کەس یمکن انتباه نیەکەد ئەرای، بەس تو انتباه بکەید ئەرا ئەی چتە. و مەعنای حەقیقی خوەی دینی ئەی شەبابە نەفس خوەیان وەختی ئەوەی موکبە رەفیق بوون، برادەر بوون، تاکو گەوراش بوون هەی برادەرانە مینێت و زەرع کەت روح اجتماعی و روح تعاونە ناونیان و بالتالی یەک عنصر ئیجابی وە مجتمعمان. ئمرو حەلەقەمان تەواو بی، انشاءاللە حەلەقەی تر تەواو بابەتەگەمان کەیمن. خوا حافیزتان کەم.